มัทธิวบทตี้ 25 ในเวลานั้น แผ่นดินสวรรค์จะเปรียบเหมือนแม่ญิงพรหมจารี 10 คน ก๋ำโกมไฟออกมาต้อนฮับเจ้าบ่าว ในแม่ญิงหมู่นั้น มีห้าคนเป๋นคนง่าว แหมห้าคนเป๋นคนหลวก แม่ญิงง่าวห้าคนนั้นเอาโกมไฟไป แต่บ่ได้เอาน้ำมันสำรองไปตวย แต่แม่ญิงหลวกห้าคนนั้น เอาน้ำมันสำรองใส่ก๋าไปพร้อมกับโกมไฟตวย เป๋นเวลาเมินขนาด แต่เจ้าบ่าวก็ยังบ่มาเตื้อ แม่ญิงสาวตึง 10 คนก็ใค่หลับ แล้วก็หลับไป เมื่อเถิงเวลาเตี้ยงคืน ก็มีเสียง เอิ้นฮ้องว่า เจ้าบ่าวมาแล้ว ขะใจ๋ออกมาต้อนฮับเน่อ เปื้อนเจ้าสาวตึงหมด 10 คน ก็ตื่นแล้วก็แป๋งไส้โกมไฟของตั๋วหื้อพร้อม หมู่แม่ญิงง่าวอู้กับหมู่แม่ญิงหลวกว่า ขอแบ่งน้ำมันของหมู่เจ้าหื้อหมู่เฮาพ่องเต๊อะ โกมไฟของหมู่เฮากำลังจะดับอยู่แล้ว แม่ญิงหลวกตอบว่า บ่ได้ก้า น้ำมันตี้มีอยู่นี้มีปอสำหรับตั๋วเฮาเต้าอั้น หมู่เจ้าไปเซาะซื้อจากคนขายเอาคนเดียวเต๊อะ ต๋อนตี้หมู่แม่ญิงง่าวออกไปเซาะซื้อน้ำมัน เจ้าบ่าวก็มาแผว เปื้อนเจ้าสาวตี้พร้อมอยู่แล้วได้ไปงานเลี้ยงแต่งงานกับเจ้าบ่าว แล้วประตู๋ก็หับ ต่อมาเมื่อหมู่แม่ญิงง่าวห้าคนปิ๊กมา ก็ปากั๋นฮ้องว่า ต้านเจ้า ต้านเจ้า จ้วยไขประตู๋หื้อเฮากำเต๊อะ แต่เจ้าบ่าวตอบว่า เฮาบอกความจริงแก่หมู่เจ้าว่า เฮาบ่ฮู้จักหมู่เจ้าเลย ย้อนจาอั้น หื้อต้านตังหลายเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา ย้อนต้านบ่ฮู้วันเวลาตี้เฮาจะปิ๊กมา แผ่นดินสวรรค์ก็เปรียบเหมือนป้อจายคนนึ่งตี้ก่ำลังจะออกเตียวตางไปเมืองไก๋ เขาฮ้องหมู่คนฮับใจ๊เข้ามาหา แล้วมอบเข้าของเงินคำหื้อฮับผิดชอบ ต้านหื้อสตางค์ 5 ตะลันแก่คนตี้นึ่ง หื้อ 2 ตะลันแก่คนตี้สอง แล้วก็หื้อคนตี้สามตะลันเดียว โดยแบ่งหื้อต๋ามความสามารถของแต่ละคน แล้วต้านก็ออกเตียวตาง คนฮับใจ๊ตี้ได้ 5 ตะลันก็เอาไปเป๋นตึนก้าขายเลย แล้วก็ได้ก๋ำไรมาแหม 5 ตะลัน คนฮับใจ๊ตี้ได้ 2 ตะลัน ก็เอาไปเป๋นตึนก้าขายเหมือนกั๋น แล้วก็ได้ก๋ำไรมาแหม 2 ตะลัน สำหรับคนฮับใจ๊ตี้ได้ตะลันเดียว ก็ขุดดินเป๋นฮ่อม แล้วซ่อนสตางค์ของเจ้านายไว้ในหั้นเหีย เวลาผ่านไปเมินแล้ว เจ้านายปิ๊กมา จึงฮ้อง หมู่คนฮับใจ๊สามคนมาถามว่า ได้เอาสตางค์ไปเยียะอะหยังกั๋นพ่อง คนฮับใจ๊ตี้ได้ 5 ตะลัน เอาตึงตึน ตึงก๋ำไรแหม 5 ตะลันมาหื้อนาย แล้วก็บอกว่า นายเจ้าข้า สตางค์ตี้หื้อข้าพเจ้าไว้ 5 ตะลัน ผ่อนี้ลอ ตึน 5 ตะลัน ข้าพเจ้าได้ก๋ำไรมา เป๊าะแหม 5 ตะลัน นายก็อู้กับเขาว่า ดีแล้ว เจ้าเป๋นคนฮับใจ๊ตี้ดีกับซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เฮาจะหื้อเจ้าผ่อกอยของจ๋ำนวนนัก มาฮ่วมยินดีกับนายของเจ้าเต๊อะ แล้วคนฮับใจ๊ตี้ได้ 2 ตะลัน ก็เข้ามาอู้ว่า นายเจ้าข้า สตางค์ตี้หื้อข้าพเจ้าไว้ 2 ตะลัน ผ่อนี้ลอ ตึน 2 ตะลัน ข้าพเจ้าได้ก๋ำไรมาเป๊าะแหม 2 ตะลัน นายก็อู้กับเขาว่า ดีแล้ว เจ้าเป๋นคนฮับใจ๊ตี้ดีกับซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เฮาจะตั้งหื้อเจ้าผ่อกอยของจ๋ำนวนนัก มาฮ่วมยินดีกับนายของเจ้าเต๊อะ แล้วคนฮับใจ๊ตี้ได้ตะลันเดียวก็เข้ามาอู้ว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าฮู้ว่าต้านเป๋นคนซวกใจ๋แข็ง ต้านเก็บเกี่ยวสิ่งตี้ต้านบ่ได้ปลูก แล้วก็เก็บพืชผลตี้ต้านบ่ได้หว่าน ข้าพเจ้ากั๋ว ก็เลยเอาสตางค์ตะลันเดียวไปขุดหลุมซ่อนไว้ ในดินเหีย พอนี้ลอ สตางค์ตะลันเดียวของต้าน นายก็ตอบเขาว่า ไอ้ขี้ข้าบ่ดีขี้ข้าน เจ้าก็ฮู้ว่าเฮาเก็บเกี่ยวในสิ่งตี้เฮาบ่ได้ปลูก กับเก็บพืชผลตี้เฮาบ่ได้หว่าน ถ้าจาอั้นเป๋นจาใด บ่เอาสตางค์นั้นไปฝากธนาคารไว้ เมื่อเฮาปิ๊กมาก็จะได้สตางค์ตึงต้นตึงดอก แล้วเจ้านายก็สั่งหื้อเอาสตางค์ 1 ตะลันจากเขาไปหื้อคนตี้มี 10 ตะลัน ย้อนคนตี้มีอยู่แล้ว ก็จะเติ่มนักขึ้นจ๋นเหลือล้น ส่วนคนตี้บ่มี แม้แต่สิ่งตี้เขามีอยู่นั้นก็จะเอาไปจากเขาเหีย จากนั้นก็สั่งหื้อเอา คนฮับใจ๊บ่มีประโยชน์คนนั้น โจ้งออกไปตี้มืดตังนอกเหีย ตี้หั้นจะมีเสียงไห้หุยขบเขี้ยวเกี้ยวกางอย่างเจ็บปวด เมื่อบุตรมนุษย์จะมาโดยรัศมีอันยิ่งใหญ่ ฮ่วมกับหมู่ทูตสวรรค์ พระองค์จะนั่งบนบัลลังก์ตี้เต็มไปด้วยรัศมีตี้มาจากสวรรค์ คนเจื้อจาติต่างๆ จะมาเปาะกั๋นส่องหน้าบุตรมนุษย์ พระองค์จะแบ่งหมู่เขาออกเป๋นสองหมู่ เหมือนกับคนเลี้ยงแกะตี้แยกแกะออกจากแพะ พระองค์จะเอาแกะไว้ตังขวามือ ส่วนแพะก็จะเอาไว้ตังซ้ายมือ แล้วพระองค์ผู้เป๋นกษัตริย์จะอู้กับหมู่ตี้อยู่ตังขวามือว่า ต้านตังหลายตี้ได้ฮับปอนจากพระบิดาของเฮา เจิญฮับอาณาจักรตี้ได้เกียมไว้สำหรับต้านตังหลายตั้งแต่สร้างโลกมาแล้ว ย้อนว่าต๋อนตี้เฮาใค่อยากกิ๋นข้าว หมู่ต้านก็เลี้ยงเฮา เฮาใค่อยากกิ๋นน้ำ ต้านก็เอาน้ำหื้อเฮากิ๋น เฮาเป๋นคนแปลกหน้า หมู่ต้านก็ต้อนฮับเฮาหื้อเข้าไปในบ้าน เฮาบ่มีเสื้อผ้าใส่ ต้านก็เอามาหื้อเฮานุ่ง เฮาบ่สบาย ต้านก็ผ่อกอยเอาใจ๋ใส่ เฮาติดคอก ต้านก็มาแอ่วหาเฮา แล้วหมู่ตี้เยียะถูกต้องต๋ามธรรมจะตอบว่า องค์พระผู้เป๋นเจ้า หมู่เฮาเกยหันพระองค์ใค่อยากกิ๋นข้าวแล้วเลี้ยงพระองค์เมื่อใด กาว่าหันพระองค์ใค่อยากกิ๋นน้ำแล้วเอาน้ำหื้อพระองค์กิ๋นเมื่อใด หมู่เฮาเกยหันพระองค์เป๋นคนแปลกหน้าแล้วเจิญพระองค์เข้ามาในบ้าน กาว่าหันพระองค์บ่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเอาเสื้อผ้ามาหื้อนุ่งเมื่อใด หมู่เฮาหันพระองค์บ่สบาย กาว่าติดคอกแล้วไปแอ่วหาพระองค์เมื่อใด แล้วพระองค์ผู้เป๋นกษัตริย์จะตอบหมู่เขาว่า เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า เมื่อใดก็ต๋ามตี้หมู่ต้านเยียะกับคนตี้ต่ำต้อยตี้สุดคนนึ่งในหมู่ปี้น้องของเฮา ก็เหมือนต้านตังหลายได้เยียะหื้อต่อเฮาตวย แล้วพระองค์จะบินหน้าไปบอกหมู่ตี้อยู่ตังเผิกซ้ายมือว่า ไปหื้อป๊นหูป๊นต๋าเฮาเหีย หมู่เจ้าถูกแจ้งหื้อตกหม้อนรก ในไฟตี้บ่มีวันดับ เป๋นไฟตี้เกียมไว้สำหรับมารกับหมู่ของมัน ย้อนว่าต๋อนตี้เฮาใค่อยากกิ๋นข้าว เจ้าตังหลายก็บ่ได้หื้ออะหยังเฮากิ๋น เฮาใค่อยากกิ๋นน้ำ เจ้าตังหลายบ่ได้หื้อน้ำเฮากิ๋น เฮาเป๋นคนแปลกหน้า เจ้าตังหลายก็บ่ได้เจิญเฮาเข้าไปในบ้าน เฮาบ่มีเสื้อผ้าใส่ เจ้าตังหลายบ่ได้หื้อเสื้อผ้าเฮานุ่ง เฮาบ่สบายกับติดคอก เจ้าตังหลายบ่เกยมาแอ่วหาเฮา หมู่เขาก็ตอบว่า พระองค์เจ้าข้า หมู่เฮาหันต้านใค่อยากกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ กาว่าเป๋นคนแปลกหน้า กาว่าบ่มีเสื้อผ้านุ่ง บ่สบายกับติดคอก แล้วหมู่เฮาบ่เกยได้เยียะอะหยังสักอย่างตี้จะจ้วยเหลือต้านเมื่อใดกา พระองค์จะตอบว่า เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า อะหยังก็ต๋ามตี้เจ้าตังหลายบ่ได้เยียะกับคนตี้ต่ำต้อยตี้สุดคนนึ่ง เจ้าตังหลายก็บ่ได้เยียะต่อเฮาเลย แล้วคนตังหลายหมู่นั้นก็จะต้องฮับโต้ษตลอดไป แต่คนตี้เยียะถูกต้องต๋ามธรรมจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์